Bukan JP pelekku galu, ah, depa. Iya si mantul kumi. Demi mita ki manre lunra, eh. Halo? Eh, engka ka ko bolata. Ai, de gaga apa kamu, Ren? Engka ka ko Makassar. Bos, silalona nang nasa siruntuk, engka ko na ko si Makassar. Iya, engka urusak mendadak. Be. Iko yang paling inratta ya, is. Makassar. Iya, Pa mure, sibuk ka. Sibuk ka majama. Iya, paling tadi telepon tama tu, ah. Alhamdulillah, masuk si tahu. Engka je pelukku manre lunra e, de nawaja inrenna. Kamu pledina, ko anre kamu, ko inreng nawaja de gaga. Makkeda lo Makassar. Tuh. Balung rapo. Lagi rumah. De gaga nang pura wala na. Wala lah, aku jiko. De gaga tu, de gaga kasi. Iya, apa belan na? De gaga. Tu, de gaga kasi. Kedaki de gaga, magi, kedaki de gaga na. Ah, de gaga je. Mau yang pasti. Ko de gaga mana je? Iya, ko mana ni? Nang patra ki. Apa? Iya, waja na. Ai, apa sih bapak aku makaro, ah. Tuh, kira mundur. Magi. Magi je na, kore lo makaro kamu. Iya, komandan ini malah jai inra koperasinna. Apa sih bawa makaro ke lo koro. Ya, ko engka kore, inra muaja i. Apa, lo mau toko manre lunra iti? Apa koperasimu de perhatikan i? Iya, kalingero. Ini muka Jawa, Jawa aja, tapi depa. Tapi angku pakai manre iti. Iya. Kebetulan mi ero. Nah, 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 gimana sih? Ngarengin rama? Iya. Malah, malah aku sih lalangin, ah. Pulang ini. Idi komandan, panna pi tawaja i inra koperasitta? Matu-matu bi kapang ya. Pada tu ko manre iti onang. Manre iti onang.